بهرنگ، بهرنگ. جانم شما. بیا، بیا، تره کار دارم. ها بودم. او! چی ستاره سرسوم، سرسوم. تی گرگازه بشکنی ری. آه، جانم شما. زای بیس، زای بیس، آدم واسه میریش خان دکل. چی وای بکنم؟ میکیت. آقا. جان. تی جان خوبه؟ آره، بهترم. آقا، بیادی بینی یا جوری سه من بیجی. نه، بده من بیجی. بیا راحت بیس، راحت بیس، تی مره صحبت بکنم. بله. تو گفتی بارخانه نیسه؟ مانی؟ ها؟ کار داری؟ نه، بارخانه نه، نیسه. نیسه، نیسه. تی خاخورانشان؟ بیتی بارا نیسه ده. من و تو پیر پسریم. بله. همیشه کس کسی را درد دل بگودیم، کس کسی مره بیشیم سلام مشورت بگودیم. کی اما کارو حتی بو؟ اما اصلاً تا حالا درد دل نگودیم. خب حالا نگودیم، از الان خوایم بکنم. الان درد دل. الان خوایم تو کلمه گپ بزنم. یعنی روشن با، از نظر شما ما آدمی نیستیم که بشنیدیم. چی، آره. آه، خب باش، اگه ما خیلی تی خاطر خوایم. قربان شما. خیلی تو بیلی گز بوش. بده من بایم بیجی، نه، بیادی نه، بیا. وی بی، وی بی، وی بی. تو کل ما تو ده شرکش حرف نخوایم بدخوام. بدین تمام ام ملک املاکی که الان عینه. حالا چند چیری بو خدا دانه. کم ملک املاک؟ هم ملک املاکی که داریم ده، آره. اما چیزی نریم. چرا نریم؟ ام باغ بوجاران چی ان، ام زمینان چی ان، هم خانه چی، اشان چی ان؟ اگه که بابزرگ خدا دانه. اشان میشه نیه که بره. اشان هم تی بابزرگ ریشن، تی بابزرگ به کی رسه؟ به تی مار، تی خاله اوشن بابا دوباره. آها، راست. متوجه سی؟ درست. اگر امان بخوایم الان ایته تکلیف اشان روشن نکنیم، اشان همه از بین شون. تکلیف کیه؟ کی بانه روشن کنه؟ کی دست داره؟ تی مار دست با تی خاله دست. اشان باید ایته حرکت بکنن که امان بتین اشان تکلیف روشن کنیم. اشان فروش بکنیم، تکلیف روشن کنیم، وسیلیم اشان شمره بدن خونه. من دو تا گزینه تانم بگم. اول اینکه بیادی بینی، من مجردم، شما بیزی سی خیلی بایم بیزی. بگو، خب بگو. دوم انکه من چی باید بکنم؟ چون دیگه من سیاست جا نرم. اگه من کاری باید بکنم، اونم مره بگید، ما بشم هو کارم. ما تره هنه کره گویم دیگه. الان بیدین تو بهترین آدمی ایسی که بشی تی مار مره صحبت بکنی، تی خاله پسران مره صحبت بکنی. اوشان بوشان خوشین مار مره صحبت بکنی. همه با هم دست به دست هم بدیم، بتین ان ملک املاک فروختن، الان با پول تبدیل بکنیم و تره گویم. بیدین پس فردا اگر اشان باقن مار دره بوخن، اشان زن بورن، الان چهار تا کله، بعد بخو 50 تا کله، بعد نتینیم اما هیچ کاری بکنیم، ان زمین پیمین همه امانه. انا ترکه. چهار تا کله شه راضی و 50 تا کله ده خیلی زیاد. نتینه اوشان دیگه به حالی نبیگی. همه با نظر بدخواد ده. خب. الان خوبه. یعنی الان فقط من باید بشم، الان اشان مره صحبت بکنم؟ تو الان بشو تی مار مره صحبت بکن، دینی رئیس تی مار. تی مار الان انته اوکی بدخو، همه چی حل به. جان بهرنگ، اگر تو بخوای ان کار بکنی، تره ماشین فگیرم، تره خانه فگیرم، تره زن دخوام. اصلاً کیف تو داره؟ آره. الان تو اشان همه بیدین، من به همه، اگه تو ان کار. آخه من، بدین روشن با، تو از زمین معامله بوگوده بدن. من الان شه مانی مره صحبت کنم، گم اگه الان تو نفروشی، من مره کشم. نه، دی آجو گم سانه به اون بدخوره کشو. آبو چی بود؟ آجو گم سانه به. ایجور نرمه رکه بگیرنی، خواب رکه بگیرنی، یعنی حالی بکنی. تا کله زیاده نوسته، تکلیف ان زمینا روشنه. روشنه. بشو، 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 آفرین پسر. هم به یه کاری بکنم. از اول کاک ما هر زاگا بگفتیم. میلاد جان، ایته زحمت بکش، ا کدوی ببر فدن شکوه خانم امیره بپزه. برای اینکه من دانم اون خوشمزه پزه. ادویه زنه، گلاب زنه. اصلاً ا خانم همه کاران سر تسلط داره، یه برش دیگه‌ای داره. اصلاً مادر جون، شما کاملاً درست می‌گین. تو طول 3 سالی که اینجام، شکوفه خانم هر موقع غذا درست کرده، غذاش خوشمزه بوده. پدربزرگ بهرنگم برای همینه اینقدر روش حساب کرده. بله، روی شکوفه خانم حساب بازه کوده که خو مال اموال در اختیارش بنه. شیرین خانم پیله خاخوره، ولی برشی که شکوفه دره نره. حالا بگذریم از ا ماجرایان. از سهراب چی خبر؟ والا خبری از سهراب نیست مادر جون. ولی می‌گم نکنه ما داریم اشتباه می‌کنیم و سهراب برخلاف قیافه غلط‌اندازش آدم خوبیه. آدم خوبی ایسه، ولی کم‌عقله. همش دوست داره خلاف بکنه، خطر بکنه. آخه آدم زن زای داره، من نانم چره جور اشتباه کنه. می‌گم منم، نکنه اشتباه کنیم و آبرومون جلوی اینا بره، سنگ روی یخ بشیم. آقا میلاد، شب دراز و قلندر بیدار. بله. فعلاً تو اشانه کار نباید داشتن. فقط ماجرای سهراب دنبال کن. بعد من تره ایته برنامه. برنامه؟ چه برنامه‌ای مادر جون؟ اگه دارین از الان بهم بگین. منو سورپرایز نکنین. من مطمئنم که ا پسر یک برنامه‌هایی داره، یک کارایی کودن داره. وگرنه ان آدمی نیه که اتو قرار آرام بگیره. یعنی منظور شما اینه که بالاخره آتشو بروز می‌ده؟ بله، انه تشت رسوایی کفه، بدجوری هم کفه. مادر جون، خیالتون از این بابت راحت. من تا آخر پشت این ماجرا هستم. بهرنگ و شایان عین دو تا داداشای منن. آفرین. آفرین به تو. فعلاً ا کدوی ببر فدن شکوفه خانم چه کنم. چشم مادر جون، چشم. فردا امروز خدا رو. آقایان، سلام. خوب ایسین؟ چه خبر؟ سلامتی. قربان جان. بروی چشم. منم ایته اسپرسو. منم ایپچه استرس دارم، چی خوبه؟ استرس سر دمنوش گل گاوزبان خوبه. هون خوبه، دمنوش گل گاوزبان. راستی زاکان، امی سینا همشیره خو ازدواج بوکونه. مبارک. سلامتی. مبارک. باید قصه بگیم که فرش خواسته فیگیره، تخت خواسته فیگیره، شیمی شرایط فروشگاه چی میشه؟ آقا چطوره؟ جناب. توضیح، آقا، توضیح. خواهش کنم. خواهش کنم. همه فروشگاه وسایلی مانند تخت، مبلمان، اشان اگه به طور نقدی بخواین با 20 درصد تخفیف و اگه اقساط بخواین 12 ماهه بدون پیش‌پرداخت. خیلی خوبه، عالی. حتماً روانه کنم. حتماً. خواهش کنم. قربان، قربان. آقا، بعضا اما کار بسیار سنگینی داریم، نگاه بکن. الان که بشیم سهراب اینم پس نده. اما باید خودمان وارد عمل بیم. وقتی بشیم عملیاتی میانی بفهمه سیمونی کویه، ایته نقشه فوکونیم، دکفیم. عالی، اهوشتر اذیت نکنه. همیشه گم خدایا، این چی میفهمه که ما گم زیادی فهمه. آفرین، منم آیا. آقا، نتانی بایی. کار پلیسی، آقا، کار پر از هیجان. تو چطور بایی؟ اگر اوی امره بودو بانه، تو تانی بودویی؟ من بودو بودو نتانم، ولی نتانی، آقا، گیر کنی، تو گیر کنی، تره زنه اعتراف کنی، کی بو بهرنگ، اما هم بازش. این شما پشتیبانی داره. تو بگو تو خطری ناره که آقا. آقا، کار ده آقا، یو بدی مرده امره بودو بانه، یه اوی سگ داره، سگ امره بودو بانه، چی بکنی؟ نتانی بسی. تو ده، آقا، تو تنها کاری که تانی بونی آقا زار. تو فقط فروشگاه میمی هوای. هوای. چند وقت اما تو عملیات سیم. عملیات بدنی انجام بدی، بعد. قربانت برم، آقا ناصر. خیلی ممنون. نوش جان. قربانت برم. بعدها فهمیدی که بهرنگ که بود و چه کرد. یه کار بزرگ کره انجام دندرم من. یعنی این نفره که از منجلاب آوردن بیرون. تو باند ما نتانی، حیف نتانی. ندونی، اصلاً شرایطش ندی. اندفه کار درون شمره من پشتیبانی کنم، ولی کارهای بعدی مره بوری. اگه بودو بودو چیزی نشه، منم شمه مره. بعدی عملیات یه چیزی انتخاب کنم که اصلاً دو نده. از سگ چره داد کنم؟ آقا آیدین! آقا آیدین! آقا آیدین! چره جواب نده؟ حتماً خفته بابا، ده زنگ بزنم. جواب نده. آقا آیدین! عجب مسئولیتی دره کار. نکنه درون بمرده به. پلیسه زنگ بزنم بگم چی بمیه؟ چی بوستیه؟ خانم که هیچ مره نگفت که چی کره کودن دریم. دای اما چه اسیره بوستم. آقا سهراب، تو باید به ان کار اسیره بوسته بی. شمه سکن مشورت بکنم. بیا می دست باز کن ره. نه، نه. دم کی پلیسه زنگ نه، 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 اجازه بده آقا، فقط مطمئنی ما درست اومدیم دیگه، آره؟ خب. فکر بوکودی ای بزرگ، ها؟ بیا می دست بدید. چی چی با؟ آقا، یعنی شهر الان اشرایی تو دورون آخه. آره، خب. آقا، تا پنج شمارم می دست باز کنید. آقا، من خواهش کنم شیمی آرامشه حفظ بکنید. اگر اتفاق خاصی بنکفته، شیمی جا اصخایی. ما می‌ریم، ما آروم می‌ریم. اصخایی چی سره؟ اصخایی چیه؟ من باید از شما شکایت بکنم. نه، نه، نه. شکایت نخواهی آقا. نه، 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 شکایت آف. بهرنگ کو؟ اسم من بشانه دورما. نه، من که نمی‌تونم که. من نمی‌ری آقا، نه، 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 نه. آقا، همه چی پیدا بودی. آقا، همه پیدا بودی. خلافکار پس. وای، خلافکار. بهرنگ چی شد؟ پیدا بودی؟ آقا، چه اسم من نو بردن، احمق، می اسمه چره بردی تو؟ بهرنگ، ها؟ شاید 10 بار تره بوگفتم، اونم نبری. آقا، می اسم بردی، تو چرا؟ تا پنج شمارم می دست باز کنید. یک، دو، هیزم میشن آقا زنگ سه، چهار. الان زنگ زنم. آقا، زنگ بزن سهراب. آقا، سهراب چرا وارد ماجرا بکنید؟ سهراب زنگ بزن، بیانه چی بگم؟ بزن سهراب. سهراب. چی؟ شما سهراب نسبت دارید، ها؟ آره دیگه. او سهراب پیامگیره، آقا بهرنگ. آقا، سهراب. هر جایی که بودی. سهراب آقا، ما نسبتی نریم کی. نسبتی نریم. به هر حال من ننم. اون پیامگیره. آقا، تره زنم. تره زنم. برخورد فیزیکی نشید، در ولی زنم. چی داره بکنی؟ ها؟ یه زنم تره فرش کنه، ولی. آقا، زنگ بزن سهراب. زنگ بزن سهراب، آقا. زنگ بزن سهراب. زنگ بزن. خب. ها. اون پیامگیره، بسه. ای اب موادایی که داری، کم کم حبسی بسر. حبس ابد. ابد. شما نمیام رایی. آره، اما چره خوایم بایی؟ ما چرا بخوایم بیایم؟ اما پلیس کو، امره مدال افتخارم فایده. مرد عنکبوتیان اینجا یا؟ کار بزیم تی جنسانه پیدا بوکوده. آره. بیا می دست بازا کنی. نه. یه تو فارسی صحبت کنی، بیا بازا کنی. اینجا وایسانی، خوب نگاه کن. نه، حواس هست. چی؟ چی آمد داره؟ پاسکا آمد داره؟ نه، سهراب زنگ بزن، بزن. سهراب، ها؟ بیدی پس سهراب، اونا شما نسبت دارید. نه آقا، ولکن سهراب ده. سهراب، آره دیگه. ها. نسبت داریم. نسبتی نداریم که آقا. نسبت نداریم آقا. مواد داشتی چی بکنی؟ ببر بالا دیگه، ببر بالا. بالا من نبود، جناب سروان، به خدا می شین نبود. من نامه داشتی، جناب. آقا، عاطفی بگویید در راستای همون مواد مخدر قبلی بوده. بله، چشم. خودشون جناب سروان، به خدا می شین نبود. برو بالا. زنگ کویس دهنک. بهرنگ. بهرنگ. نیست اینجا. چی دارم؟ بهرنگ جان. به. ای، بهرنگ عزیز. شایان. اوه، اوه، عذرخواهی کنم، عذرخواهی کنم. چیه؟ کمر، کمر بیگیفت. سهراب جان، خوبی؟ وقتی که شما بشید اویه، ها. ویلایه بگردسید، ها. اون مواد پواد پیدا بوکودید، اصلاً می فکر خراب بو. شبانه بوشم اویه. ها. دیوارا بوشم بوجور، یو از سگ لاب بوکود، ما از اون جور بکفتم بیجیر می کمر. آقا، تو آخه تی اف وزن مره چره دیوار پیواره بوچیکی؟ اما دوره بیدیم، ما اتو راست دیوارا شیم بوجور، اتو نتنی تی اف وزن مره. کمر داغان هست. داغان، مهره 6.5 و 7.5 داغان هست. خب اون چی بوسه؟ پسره؟ اون پسره ده بازداشتگاه خفته تا انه قرار صادر بود. جدی گی؟ آره. سهراب بیرون بیرون نه؟ بیرون احتمال دم کی سند بنا بیرون بایه. حالا احتمال دم اگه سهراب، ان بیرون نه می دنبالا بگردی. فقط ان چند روز نه می کمر خوبه بابا بمو بکشته منه. نه خی دنبال دردسر گردی با سهراب جان. سهراب من گم ان نه. تو ده مره بستی. تو ده مره بستی. سهراب، انه ولا کن. بیرون نه، می دنبالا نیگیره، مره نزنه، مره. آقا، چره کاری نره، بهرنگ ولا کن ده، الان بحث ان نیه. خب بحث الان چی بو؟ آقا، به هر حال اما خلاف سریم. ایته کار مره بوگوده‌یی، من در آینده 10 تا کار شمره کنم. نه، او کاری نوگودیم. چی دیگه. خیلی زحمت بکشه یا. بالاخره امی آقا بهرنگ با تیم مجرب خود بتانست ا شرایط قشنگ مدیریت بکنه. به خدا. دست شما درد نکنه. دست شما درد نکنه. من که دست نزنم، یه دست بزنم شما. من جای تو. آقا، فقط خلمو روشن، بابا رحمان، کسی نفهمه. نه، نه. خلره نگویی. نه، نه، بابا. خیال جمع بابا. خیال راحت بابا. من خودم دستم چون چیز نرم، کارت پلیسی چیز نرم، نتانستم بازی بکنم، ولی می مغز برای پلیس. خیال جمع بابا. ان دو سه روز من استراحت بکنم، می کمر خوبه بوست. اون زاک عربون بکشته منه. من ده تی حساب و تی رودی، چون نه اون بیرون بایه ممکنه مره بزنه بده کنه، یا همه مره لو بده، به هر حال تو عمل بده. خب ده، بجور نه. من پله بجور بامم بمردم. الان شان درم دکتر دوسو تا آمپول. فرش بارم، های پا نکنه، هر بینی چی؟ نه خیلی، تی دست درد نکنه، بشین. برجم بشین. آقا، خدا حافظ. آقا! بیایی بله. بابا، یا دینی مله. اصلاً هیچ عقل ندی تو. اشتباه بکنم، بابا. می‌دونی تو دریای شمال کشور ما، اونم تو سواحل تالش، بهترین جا برای پرورش ماهی‌های خاویاریه؟ تو یه طرح مزرعهٔ ماهی‌های خاویاری هم داشتی، خیلی عالی بود. خانم پیرزاد، بارها بهت گفته بودم برای رسیدن به هدف‌های بزرگت باید سخت تلاش کنی، باید استخون خورد کنی، پیر بشی. استاد، آخه فکر نمی‌کردم به این زودی بخوان طرحمو رد کنن. باز خدا پدرشونو بیامرزه که رک و پوست کنده بهت گفتن طرحت امسال مورد تصویب قرار نمی‌گیره. من یه بنده خدایی رو می‌شناسم، 3 سال برای طرحش انقدر رفت و آمد کرد، آخر فهمید سر کارش گذاشتن. استاد، الان می‌گی ما چیکار کنیم؟ آها، به قول شاعر می‌فرمایند: گر مرد رهی میان خون باید رفت، از پای فتاده سرنگون باید رفت. آره دختر جان. سخته استاد. بله، ساختن و تولید و ایجاد شغل همیشه سخت بوده. کلی مانع و آدمای جور و جور سر راه تو قرار می‌گیرن. برنده اون کسیه که مبارز باشه دختر جان. حالا چرا اینجا غمبرک زدی؟ اصلاً فکرش نمی‌کردم همین اول جا بزنی. جا نزدم استاد، ولی دیگه خسته شدم. خب جا زدنش هم اولش با سختی شروع می‌شه دختر جان. پاشو، پاشو برو به کارت برس، منم باید به این بچه‌ها رسیدگی کنم، پروژه‌هاشون مونده. پاشو دخترم. چشم استاد، خسته نباشی. به سلامت. یک سری تابلو فرش سفارش بدم با کیفیت و عالی. بله. برای هر دو شعبه. بله. دنم که پسرخاله‌شون شیمی سلیقه خیلی خوبه. بله. بشید ببرید برای هر دو شعبه دست بکنید. چشم، چشم. آقای فراستی، یه سری تابلو فرش هست در کنار خیابان نهده. اوشان با اشان فرقی کونده؟ بله که بابا، اوشان بعضی پارچه‌ای دید، نقاشی دید. بله. یا 300 شانه، اشان همه 1200 شانه، قابش خوبه. بعد انگار که فرش چی بودی، نصب بودی دیواره. دوام زیادی داره. یعنی اشان کیفیت بالاتره ده، آقای 100 درصد بالاتره. چشم. پس ده سفارش نکن. چشم. دست شما درد. موفق باشی. قربان شم. اشان باید دیشی. آقا، بوشو زاکانه بوگو بایه، اشانه بوگو، تنهایی نده. بوشو. زاکان کار نوکونی دیگه، آقا. بوشو بوگو آقای فراستی بوگو ده، بوشو، بوشو. کیه دوخانه؟ همه دوخان، زره بو زاکان، هر کی زره بو با تابلو نو جابجا. من بوشو جابجا بوکونم. باش. من بیشتر سلیقه بخرج دم. شما زاکانه بوگو، من گمانه های بنم. یا الله. قربان، قربان، سلام، قربان. سلام آقا بهرنگ. سلام آقا. چطوری؟ خوبی؟ باز بهرنگ، باز بهرنگ. قربونت برم. سلام خاله شکرزو. خوبی خاله جان؟ چه زحمت بکشی؟ من گفتم نخایه که بلا می ستی جانبی میره. چطور باید شیمی زحمت جبران بکنم؟ من تشکیل نیه، ام دختر شیمی. خب باشه. اشکال نداره. دختر. ام دختر جان. بیا، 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 بیا. ام دختر. سلام، سلام، سلام. سلام. خوبی؟ سلام. سلام، سلام. سلام، ام دختر. سلام، شکر جان. سلام. احوال شما؟ سلام، خوبی؟ خیلی ممنون. قربونت برم. اگه اون روز نوستی به چی بلایی خواستی می سر بایه. خدا رو شکر. خدا رو شکر. شیرینی ناقابل. تقدیم شما. دست شما درد نکنه. زنده باشی. خدا شما رو بداره انشالله. خیلی ممنون. خدا شما رو بداره. سلامت بمانی انشالله. شیرین کام بیبی انشالله. قربون شما برم. خوبی الحمدلله. خانم احوال خانم. خوبه، خدا رو شکر. خیلی شبیه او سریال فیلم ده یکی داشتی، یعنی کارگاه گاجت، گاجت نه، گاجت دست مارکو پولو؟ مارکو پولو کی نه؟ چیز، چیز، الان می‌گم. کارگاه وسترن، کارگاه وسترن. وسترن، وسترن، وسترن. بله، بله، بله. خانم مارپل. یعنی من عاشق، نه، مارپل. مارپل اصلاً عاشق و مارپل فیلمان دوست داشتیم. پلیسی، عین پلیسی رفتار بوگودی، ما رو کیف بده ام دختر. خوبه مادر جونه. پس شما یاد بگیر که همیشه همه جا می حواس جمع با. که با ترسه. حالا شو به تلویزیون تبلیغ کودیه. همیار پلیس، این خانم. الان شیرینی با ایتا چایی خیلی مزه داره. ما الان چایی، ما الان شما بشو بودو من. نه، نه، بفرمایید، درسته امی اتاق کوچیکه، ولی امی دیل بزرگه. بابا، مزاحم نمیم. خواهش کنم، اختیار دارید. شیرینی با چایی همراه بخورید، بفرمایید، بفرمایید. بفرمایید. تی دیل صافه کون، دنیا قشنگه، تود بیرون غمه کی وقت تنگه. بگیر دست اونی که بیقراره، کی ده قلبی نبه باز پاره پاره. بگی مهر خدای تا بمانی، پورا کن تی دیله با مهربانی، پورا کن تی دیله با مهربانی. بگی مهر خدای تا بمانی، پورا کن تی دیله با مهربانی، با مهربانی، با مهربانی. وقت نمانه. وگرده دلخوشی باز تره دوخانه، تره دوخانه، تره دوخانه. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. تو وسی زندگی امره بسازی، نباید کی تره هرگز ببازی. بگی مهر خدای تا بمانی، پورا کن تی دله با مهربانی، با مهربانی.